आकाशवाणी। मुक्ख-मुक्ख खबरें कन्नै में श्रुति खजूरिया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें राज्यसभा च राष्ट्रपति हुंदे अभिभाषण पर जारी चर्चा दा परता दित्ता। सरकार राष्ट्री जरनैली सिड़कें पर उपग्रह आधारित जीपीएस टोल संग्रह प्रणाली तौले लागू करने लेई त्यार ऐ। प्रवर्तन निदेशालय ने रपेऽ पैसें दे हेरफेर सरबंधी मामले च उत्तराखंड दे कांग्रेस नेता ते साबका मंत्री एच.एस. रावत हुंदे कन्नै जुड़ी दी केईं सारी थाह्‌रें पर छापेमारी कीती। राष्ट्रपति होर पूर्वोत्तर भारत दी समृद्धि पर 4 दिन दे सांस्कृतिक उत्सव विविधता दा अमृत महोत्सव, इक सांस्कृतिक ओडिसी दा उद्घाटन करङन। भारत ने श्रीलंका सैलसफा आस्तै प्रमुख स्रोत बजार दे तौर पर पैह्‌ली थाह्‌र बनाई रक्खी दी ऐ ते माइक्रोसाफ्ट 2025 तगर 20 लक्ख थमां मते भारतीयें गी एआई हुनर च सक्षम बनाने दी सिखलाई देग। खबरां तफसील कन्नै। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें कांग्रेस पर नशाना लांदे होई आक्खेआ जे ओह् प्रार्थना करदे न जे कांग्रेस औंदे लोकसभा चुनाएं च 40 सीटें ते हासल करने च सक्षम होई जा। उʼनें एह् गल्ल पच्छम बंगाल दी मुक्खमंत्री ममता बनर्जी हुंदे कांग्रेस गी लेइयै औंदे चुनाएं बारै कीती गेदी टिप्पणी गी दिक्खदे होई आक्खी। उʼनें आक्खेआ हा जे कांग्रेस औंदे आम चुनाएं च 40 सीटें दा आंकड़ा बी पार नेईं करी पाग। राज्यसभा च राष्ट्रपति हुंदे अभिभाषण पर धन्नवाद प्रस्ताव पर चर्चा दा परता प्रधानमंत्री होरें अज्ज दित्ता। उʼनें आक्खेआ जे कांग्रेस ने अपनी तथाकथित युवराज लेई स्टार्टअप कायम करने दी कोशिश कीती, पर ओह् सफल नेईं होए। उʼनें आक्खेआ जे कांग्रेस दे विचार पराने होई गेदे न। प्रधानमंत्री होरें विपक्ष पर कटाक्ष करदे होई आक्खेआ जे कांग्रेस कश अपने नेताएं ते नीति दी गारंटी नेईं ऐ, पर ओह् मोदी सरकार दी गारंटी पर सोआल पुट्टा करदे न। उʼनें आक्खेआ जे कांग्रेस ने सत्ता लेई लोकतंत्र दी निंदा कीती ते उसी मिंदी दित्ता हा ते लोकतंत्र तरीके कन्नै चुनी गेदी सरकारें गी अस्थिर करने दे कम्म बी कीते, पर हून ओह् लोकतंत्र ते संघवाद बारै उपदेश देआʼरदी ऐ। प्रधानमंत्री होरें कांग्रेस पर दोश लाया जे ओह् उत्तर बनाम दक्खन दी बैह्‌स गी बढ़ावा देआ करदी ऐ ते मुल्ख गी बंडने दी कोशिश कराʼरदी ऐ। उʼनें कांग्रेस पर दोश लाया जे कांग्रेस ते ओह्‌दे भ्यालें गी म्हेशां गै एससी, एसटी ते ओबीसी समुदाय गी मती ते बेहतर शमूलियत देने च परेशानी रेही ऐ। उʼनें बाबा साहेब बी.आर. अम्बेडकर हुंदे विचारें गी खत्म करने च कोई कसर नेईं छोड़ी। उʼनें आक्खेआ जे बीजेपी दे समर्थन कन्नै सरकार ने बाबा साहेब होरें गी भारत रत्न दित्ता हा। उʼनें जोर देइयै आक्खेआ जे एनडीए सरकार ने पैह्‌ली बारी मुल्ख च आदिवासी धीऽ गी राष्ट्रपति बनाया ऐ। प्रधानमंत्री होरें आक्खेआ जे उंʼदी सरकार ने केईं साहसिक फैसले लैते न। प्रधानमंत्री होरें आक्खेआ जे यूपीए सरकार दौरान भारती अर्थव्यवस्था नाजुक श्रेणी च ही। प्रधानमंत्री होरें आक्खेआ जे पिछले 10 बʼरें च केईं नतीजाकुन फैसले कीते गे न। उʼनें गलाया जे एससी, एसटी ते ओबीसी विद्यार्थियें दी गिनतरी उच्च शिक्षा च बधी ऐ। उʼनें दोश लाया जे कांग्रेस उपनिवेशवाद मानसिकता थमां प्रभावित ही। उʼनें आक्खेआ जे कांग्रेस ने अपने फायदे लेई आतंकवाद ते अत्तवाद गी फलन-फुल्लन दित्ता। लोकसभा च अज्ज अंतरिम बजट 2024-25 पर चर्चा शुरू कराई गेई। चर्चा शुरू होंदे होई कांग्रेस दे सीनियर लीडर शशि थरूर होरें रोजगार दे मुद्दे पर सरकार दी नुक्ताचीनी करदे होई आक्खेआ जे देसै च बेरोजगारी सदा थमां उप्परले सतह तोड़ी पुज्जी गेदी ऐ, जेह्‌ड़ी जे पिछले 45 बʼरें च सभनें शा मती ऐ। उʼनें नोटबंदी ते जीएसटी दे मुद्दे गी पुट्टदे होई आक्खेआ जे इʼनेंगी गलत ढंगै कन्नै लागू कीता गेआ। उʼनें मुल्खै च बधदी जा करदी कथित नाबरोबरी पर बी गल्ल कीती ते 25 करोड़ भारतीयें गी गरीबी थमां बाह्‌र कड्ढने दे सरकार दे दावे पर बी सोआल पुट्टे। शशि थरूर होरें बधदी मैंह्‌गाई दे मुद्दे पर बी सरकार दी सख्त नुक्ताचीनी कीती ते आक्खेआ जे हाल दे बʼरें च जरूरी चीजें-बस्तें दे भाएं च बड़ा मता बाद्धा होआ ऐ। उʼनें आक्खेआ जे सरकार इक केंद्रित सहकारी संघवाद लागू करा करदी ऐ ते इस राज च साढ़ा लोकतंत्र खतरे च ऐ। चर्चा च हिस्सा लैंदे होई बीजेपी सांसद निशिकांत दुबे होरें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हुंदे नेतृत्व च हासल उपलब्धियें दी सराहना कीती। उʼनें कांग्रेस पर दोश लाया जे ओह् वोट बैंक दी सियासत खेढने लेई उत्तर-दक्खन दी बैह्‌स गी बढ़ावा देआ करदी ऐ ते देस गी बंडने दी कोशिश करा करदी ऐ। दुबे होरें आक्खेआ जे 2004 कोला लेइयै 2014 दौरान यूपीए दे शासन च मुल्ख नै भ्रष्टाचार व्यापे दा हा ते सरकार दियें स्कीमें दा पूरा लाह् जमीनी सतह पर नेईं पुज्जा करदा हा। उʼनें आक्खेआ जे नीतिगत पैह्‌ल ते उपरोतली कीते जा करदे जतनें दी बदौलत भारत च गरीबी च बड़ी मती कमी आई ऐ। राज्यसभा च अंतरिम केंद्रीय बजट 2024-25 ते केंद्र शासित प्रदेश जम्मू-कश्मीर दे अंतरिम बजट 2024-25 पर चर्चा होई। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण होरें 1 फरवरी गी संसद च अंतरिम बजट पेश कीता हा। चर्चा दी शुरुआत करदे होई वाईएसआरसीपी दे वी. विजय साई रेड्डी होरें अंतरिम बजट पेश करने आस्तै सरकार दी सराहना कीती। उʼनें आक्खेआ जे बजट च सरकार ने 47 लक्ख 65 हजार करोड़ रपेऽ खर्च करने दा प्रस्ताव रक्खेआ ऐ, जेह्‌ड़ा पिछले बʼरे सोयां 6 फीसद मता ऐ। रेड्डी होरें आक्खेआ जे सरकार ने माली खसारे गी 5.8 फीसद थमां घटाइयै 5.1 फीसद करने दी योजना बनाई ऐ, जेह्‌ड़ी अर्थव्यवस्था आस्तै खरी गल्ल ऐ। उनें आक्खेआ जे सरकार ने नमीं योजनाएं आस्तै 70,000 करोड़ रपेऽ सोयां मता आवंटन कीता ऐ। भारतीय जनता पार्टी दे घनश्याम तिवारी होरें आक्खेआ जे पिछले 10 बʼरें च सरकार ने मुल्ख दी आर्थिक वृद्धि गी बढ़ावा देने आस्तै केई गैं पुट्टियां न। उनें आक्खेआ जे भारत हुन दुनिया दी पैहली पंज अर्थव्यवस्थाएं च शामिल ऐ ते मुल्ख दा कुल निर्यात 775 अरब अमरीकी डालर गी पार करी गेआ ऐ। कांग्रेस दे दीपेंद्र सिंह हुड्डा होरें सरकार दी नुक्ताचीनी करदे होई आक्खेआ जे मुल्ख च बेरोजगारी दी दर बड़ी मती बधी गेई ऐ ते रपेआ डालर दे मुकाबले हेठ आई गेआ ऐ। उनें आक्खेआ जे यूपीए सरकार दौरान मुल्ख च रिकार्ड निर्यात बाद्दा दिक्खेआ गेआ हा, जिसलै कि मौजूदा सरकार च निर्यात च खासी कमी आई ऐ। संसद दे एल्लै जारी बजट इजलास गी होर इक दिन यानी कि शनिवार तगर बधाई दित्ता गेआ ऐ। पिछले म्हीने 31 तरीक गी शुरू होए दा एह् इजलास पैहले इस म्हीने दी 9 तरीक गी मुक्कना हा। अज्ज बडलै राज्यसभा दी बैठक लगदे गै सभापति जगदीप धनखड़ होरें इस इजलास गी इक होर दिन बधाने दा ऐलान कीता। एह् खबरां तुस आकाशवाणी परा सुनाʼरदे ओ। सरकार राष्ट्रीय जरनैली शिड़कें पर सैटेलाइट आधारित टोल हासल आली प्रणाली शुरू करने लेई पूरी चाल्ली त्यार ऐ। राज्यसभा च सोआलें दे समें दौरान जिमनी सोआलें दा परता दिंदे होई शिड़क ट्रांसपोर्ट ते जरनैली शिड़कें सरबंधी केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी होरें दस्सेआ जे सैटेलाइट आधारित टोल प्रणाली गी इस बʼरे लोकसभा चुनाएं शा पैहले लागू करी दित्ता जाग। उनें आक्खेआ जे नमीं प्रणाली दे तैहत गड्डी दी नंबर प्लेट दी शनाख्त दे कन्नै टोल दी रकम सिद्दे बैंक खाते थमां गै कटोई जाग। उनें एह् बी आक्खेआ जे नमीं टोल प्रणाली दी मदद कन्नै मौजूदा टोल प्लाजा दी हटाने ते राष्ट्रीय जरनैली शिड़कें पर यात्रा सौखी बनाने च मदद थ्होग। मंत्री होरें दस्सेआ जे अजें तोड़ी 8 करोड़ 13 लक्ख शा मते फास्टैग जारी कीते गे न ते रोजे दी औसत गुराई 170 शा 180 करोड़ रपेऽ दी ऐ। केंद्रीय शिड़क यातायात ते राष्ट्रीय जरनैली शिड़कें सरबंधी मंत्री नितिन गडकरी होरें कम्मै दी बंड ते सब्बने जतनें च सफलता हासल करने आस्तै शक्ति दे विकेंद्रीकरण पर जोर दित्ता। परियोजना प्रबंधन ते शिड़क सुरक्षा च बेहतरीन कारकरदगी विशे पर आयोजित कार्यक्रम गी संबोधित करदे होई उनें एह् गल्ल आक्खी। एह् कार्यक्रम राष्ट्रीय जरनैली शिड़कें ते उत्कृष्टता पुरस्कार आस्तै आयोजित कीता गेदा हा। गडकरी होरें आक्खेआ जे शिड़कें, सुरंगें ते पुलें दा निर्माण बड़ी मती तेजी कन्नै होना सब्बने नागरिकें लेई मान्नै आली गल्ल ऐ। गडकरी होरें आक्खेआ जे शिड़क बुनियादी ढांचे दा विकास सामूहिक टीम भावना दा नतीजा ऐ। उनें आक्खेआ जे लागत घट्ट करने ते निर्माण दी गुणवत्ता बधाने दे जतनें पर ध्यान दित्ता जाना लोड़चदा। केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत होरें आक्खेआ जे केंद्र सरकार ने पिछले 9 बʼरें च बुनियादी ढांचे दे विकास आस्तै 34 लक्ख करोड़ रपेऽ खर्च कीते न। उनें एह् बी आक्खेआ जे इस बʼरे दे बजट च पूंजीगत खर्च आस्तै 11 लक्ख करोड़ रपेऽ रक्खे गे न। नमीं दिल्ली च मीडिया गी जानकारी दिंदे होई मंत्री होरें आक्खेआ जे मुल्ख च 500 रेलवे स्टेशनें गी भलेआं अज्जै-कल्लै स्हाबै बनाने लेई कम्म कीता जाʼरदा ऐ। उनें दस्सेआ जे 2014 च सरकार दे गठन दे 1000 दिनें च मुल्खै च 18,400 थमां मते ग्राएं ते पंचायतें दा विद्युतीकरण कीता गेआ। शेखावत होरें जोर देइयै आक्खेआ जे भारत दुनिया च त्रीया बड्डा मेट्रो रेल नेटवर्क बनी गेआ ऐ। प्रवर्तन निदेशालय ने काले धन गी जायज बनाने सरबंधी मामले च उत्तराखंड दे कांग्रेस नेता ते साबका मंत्री एच.एस. रावत हुंदे कन्नै जुड़ी दी केई सारी थाहरें पर छापेमारी कीती ऐ। शुरुआती रिपोर्ट मुजब, उत्तराखंड ते राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली च 10 थमां मती थाहरें पर छापे मारे जाʼरदे न। एह् छापेमारी उत्तराखंड, दिल्ली ते चंडीगढ़ च बी होई। एह् छापेमारी गैर कनूनी गतिविधियें सरबंधी मामले च होआʼरदी ऐ। पिछले बʼरे सुप्रीम कोर्ट ने एच.एस. रावत ते उसलै दे डिवीजनल जंगलात अफसर गी बक्ख-बक्ख चाल्ली दी गैर कनूनी गतिविधियें च शामिल होने लेई जिम्मेदार ठैहराया हा। इंदे च कॉर्बेट टाइगर रिजर्व च टाइगर सफारी दे सरबंधै च निर्माण कन्नै जुड़ी दियां गतिविधियां शामिल हियां। दिल्ली च राउज एवेन्यू कोर्ट ने मुक्खमंत्री अरविंद केजरीवाल गी समन जारी करियै 17 फरवरी गी अदालत च पेश होने लेई आक्खेआ ऐ। अदालतै प्रवर्तन निदेशालय आसेआ दायर याचिका पर सुनवाई करा करदी ही। याचिका च आक्खेआ गेआ जे केजरीवाल दिल्ली आबकारी नीति मामले च समन मगरा बी ईडी दे सामने पेश नेई होआ करदे न। प्रवर्तन निदेशालय पंज बारी समन जारी करी चुके दा ऐ। ईडी मुजब, एजेंसी इस मामले च नीति निर्माण, नीति गी अखीरी रूप देने सोयां पैहले होई दी बैठक ते रिश्वतखोरी दे आरोप जनेह मुद्दे पर केजरीवाल दा बयान दर्ज करना चांहदी ऐ। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू होर कल नमीं दिल्ली च राष्ट्रपति भवन दे अमृत उद्यान च पूर्वोत्तर भारत दी समृद्धि पर चार दिन दे सांस्कृतिक उत्सव विविधता दा अमृत महोत्सव, इक सांस्कृतिक ओडिसी दा उद्घाटन करङन। इस मौके पर पूर्वोत्तर खेतर दे विकास सरबंधी केंद्रीय मंत्री जी. किशन रेड्डी होर बी मौजूद रौहङन। इस कार्यक्रम दा आयोजन सांस्कृतिक मंत्रालय ते पूर्वोत्तर दे विकास सरबंधी मंत्रालय आसेआ सांझे तौर पर कीता जाʼरदा ऐ। महोत्सव दा मकसद रिवायती हस्तकला, हत्थखड्डी, राई बाई उत्पाद च आदान-प्रदान गी बढ़ावा देना ते पूर्वोत्तर खेतर दा विकास करना ऐ। मंत्रालय ने आक्खेआ ऐ जे 300 थमां मते बुनकर, कारीगर, करसान ते उद्यमी महोत्सव च हिस्सा लैंगन। सैलानिएं आस्तै प्रवेश मुफ्त होग ते ओह् बडलै 10 बजे सोयां रातीं 8 बजे तगर उत्सव दिक्खी सकदे न। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू होरें अज्ज दिल्ली मेट्रो च यात्रा कीती। इस दौरान राष्ट्रपति होरें स्कूली बच्चें कन्नै गल्लबात कीती। राष्ट्रपति होरें छात्रें थमां उंदे भविक्ख ते उंदे लक्ष्य बारै बी पुच्छेआ। राष्ट्रपति होर कश्मीरी गेट-राजा नाहर सिंह वायलेट लाइन कॉरिडोर सोयां केंद्रीय सचिवालय सोयां मेट्रो च चढ़ियां। उʼनें नेहरू प्लेस मैट्रो स्टेशन तगर सफर कीता ते फ्ही केंद्रीय सचिवालय वापस आई गेइयां। राष्ट्रपति होर अमृत उद्यान औने आह्लें आस्तै केंद्रीय सचिवालय मैट्रो स्टेशन गेट नंबर 4 ते अमृत उद्यान गेट नंबर 35 बश्कार शटल बस सेवा शुरू कीती। एह् हर 30 मिंट दे वक्फे पर बड़लै 9:30 बजे शा संञां 5 बजे तगर उपलब्ध रौह्ग। राष्ट्रपति मुर्मू दिल्ली मैट्रो च सफर करने आह्लियां भारत दियां दूइयां राष्ट्रपति न। 2012 च उसलै दी राष्ट्रपति प्रतिभा देवी सिंह पाटिल होरें दिल्ली मैट्रो दी यात्रा कीती ही। एह् खबरां तुस आकाशवाणी परा सुना ʼरदे ओ। भारत नै श्रीलंका सैलसफा आस्तै प्रमुख स्रोत बजार दे तौर पर पैह्ली थाह्र बनाई रक्खी ऐ। अजें तगर 34,399 भारतीयें श्रीलंका दी यात्रा कीती ऐ ते पिछले बʼरे दे मुकाबले च एह् गिनतरी बधा ʼरदी ऐ। श्रीलंका सैलसफा विकास प्राधिकरण दे आंकड़ें मूजब, जनवरी च भारतीय सैलानियें दी गिनतरी पिछले बʼरे दी इस्सै अवधि दे मुकाबले च 103 फीसद बधियै 2 लक्ख 8 ज्हार शा मती होई गेई ऐ। भारत ते श्रीलंका बश्कार संपर्क सुविधा हाल च बधी ऐ, कीजे होरनें खेतरें दे अलावा 2022 च चेन्नई ते जाफना बश्कार हवाई सेवा परतियै शुरू होई गेई ही। श्रीलंका दी अर्थव्यवस्था च सैलसफा दी महत्वपूर्ण थाह्र ऐ। पिछले बʼरे सैलसफा दा योगदान 2.1 अरब डालर रेहा। पाकिस्तान च आम चुनाएं शा पैह्ले बलूचिस्तान प्रांत च होए दे दो धमाकें च घट्टोघट्ट 26 लोक मारे गे न ते 40 होर घायल होई गे न। मुकामी मीडिया नै दस्सेआ जे पैह्ला धमाका बलूचिस्तान दे पशीन प्रांत च इक आजाद मेदवार दे दफ्तर दे बाह्र होआ, जिसलै कि दूआ धमाका किला सैफुल्ला जिʼले च जमीयत उलेमा इस्लाम फजल दे बाह्र होआ। घायलें गी इलाज लेई नेड़े दे अस्पताल पजाया गेआ। उʼआं, कुसै बी गुट नै इस हमले दी जिम्मेदारी अजें नेईं लैती ऐ। माइक्रोसाफ्ट दे चेयरमैन ते मुक्ख कार्यकारी अधिकारी सत्य नाडेला होरें घोषणा कीती ऐ जे उंʼदी कंपनी 2025 तगर भारत च 20 लक्ख कोला मते लोकें गी उत्पादक मसनूई सूझबूझ कौशल यानी जनरेटिव आर्टिफिशियल इंटेलीजेंस स्किल दी सिखलाई देइयै त्यार करी देग। माइक्रोसाफ्ट आसेआ मुंबई च लोआए गेदे इक कार्यक्रम च नाडेला होरें अमरीका ते भारत बश्कार आर्टिफिशियल इंटेलीजेंस दे क्षेत्र च सैह्योग दे बारे च बी जानकारी दित्ती। उʼनें आखेआ जे भारत बड़ी तेजिया कन्नै बरोसा करा करदा बाजार बी ऐ, जित्थै एह्दियां मतियां संभावनां न। आर्टिफिशियल इंटेलीजेंस बारै गल्ल करदे होई माइक्रोसाफ्ट दे अध्यक्ष हुंदा आखना हा जे एह् इक ताकतवर नमीं टेक्नोलाजी ऐ, जेह्ड़ी दुनिया दे हर कोने तगर पुज्जनी लोड़चदी ऐ। सरकारै अज्ज आखेआ ऐ जे मुल्ख च 99 फीसद शा मते गन्ना करसानें गी उंʼदे बकाए बेल्ले सिर थ्होआ करदे न। सरकारै मूजब गन्ना करसानें दे 1,15,000 करोड़ रपेऽ दे कुल बकाएं चा करीबन 1,14,000 करोड़ रपेऽ दी अदायगी करी दित्ती गेदी ऐ। लोकसभा च प्रश्नकाल दौरान जिमनी सोआलें दा परता दिंदे होई उद्योग ते बपार मंत्री पीयूष गोयल होरें एह् जानकारी सांझी कीती। उʼनें आखेआ जे पैह्ले गन्ना करसानें दे बकाए अदा करने च 2 शा 3 बʼरें दा चिर लगदा हा। उʼनें आखेआ जे 2013-14 दे मुकाबले इसलै मुल्ख च गन्ने दा उत्पादन 1.5 गुणा बधी गेआ ऐ। केंद्रीय मंत्री अर्जुन राम मेघवाल होरें आखेआ जे पिछले 10 बʼरें दौरान केंद्र आसेआ बजट तकसीम करने च कुसै बी राज्य कन्नै कोई फर्कोफर्की नेईं कीती गेई। संसद दे बाह्रें पत्रकारें कन्नै गल्ल करदे होई मंत्री होरें आखेआ जे विरोधी धड़ें दे लीडर एह् रोना रोने दी आदत बनाई लैती दी ऐ, उʼनें बजट च स्हेई हिस्सा नेईं थ्होंदा। मेघवाल होरें कर्नाटक कांग्रेस दा हवाला देआ करदे हे, जेह्ड़े केंद्र आसेआ टैक्स हस्तांतरण ते सहायता ग्रांट च राज्य कन्नै कथित बेन्याईं गी लेइयै राष्ट्रीय राजधानी च प्रदर्शन करा ʼरदे हे। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ होरें आखेआ जे शिक्षा सभनें शा असरदार ते बदलाव आह्नने आह्ला इक ऐसा सरिस्ता ऐ, जेह्ड़ा समाज च तब्दीली आह्नदे होई फर्कोफर्कियें गी बी दूर करोग। दिल्ली यूनिवर्सिटी दे इंद्रप्रस्थ महिला कालेज दे शताब्दी समारोह् दी प्रधानता करदे होई धनखड़ होरें आखेआ जे कुड़ियें दी शिक्षा क्रांतिकारी बदलाव आह्ना करदी ऐ ते एह् 2047 तगर इक विकसित राष्ट्र बनाने च भारत दी मदद करोग। उपराष्ट्रपति होरें आखेआ जे 26 जनवरी गी भारत दी महिला शक्ति दा प्रदर्शन पूरी दुनिया लेई क्रांतिकारी आदर्श बनी गेआ ऐ। अखीर च खास-खास खबरां इक बारी परतियै। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें राज्यसभा च राष्ट्रपति हुंदे अभिभाषण पर जारी चर्चा दा परता दित्ता। सरकार राष्ट्रीय जरनैली शिड़कें पर उपग्रह आधारित जीपीएस टोल संग्रह प्रणाली तौले लागू करने लेई त्यार ऐ। प्रवर्तन निदेशालय नै रपे-पैसे दे हेरफेर सरबंधी मामले च उत्तराखंड दे कांग्रेस नेता ते साबका मंत्री एच.एस. रावत हुंदे कन्नै जुड़ी दी केई सारी थाह्रें पर छापेमारी कीती। राष्ट्रपति होर पूर्वोत्तर भारत दी समृद्धि पर 4 दिन दे सांस्कृतिक उत्सव विविधता दा अमृत महोत्सव, इक सांस्कृतिक ओडिसी दा उद्घाटन करङन। भारत नै श्रीलंका सैलसफा आस्तै प्रमुख स्रोत बजार दे तौर पर पैह्ली थाह्र बनाई रक्खी दी ऐ। ते माइक्रोसाफ्ट 2025 तगर 20 लक्ख थमां मते भारतीयें गी एआई हुनर च सक्षम बनाने दी सिखलाई देग। एह्दे कन्नै गै खबरें दा बुलेटिन समाप्त होआ।